Mɛyiwanna, mì bo kaabɔ ɖo ojlɛ ogbɛsusu gege hwenu. To kan ehe ji, mí na tindo jlɔjɛ gbɔn jɔmiɔn Klisti Jesu tɔn dali, na ɖo nɔ lá wɛn ɖagbe, kpoɖɔ na ɖo má xomɛjlaɖoxo. Mí na sɔ nɔ má nupinplɔn gbɔn owe wiwe dali, kɛlɛ ɖiɖe asisa ogbɛsusu gege Klisti tɔn jlo ɖo. Gbɔn jɔmiɔn etɔn lɔ ɖokpo lɔ kɛɖɛ dali, mí na sɔ nɔ tindo ojlɛ ɖiɖe gbigbɔ etɔn na gɔkɔ na mí gbɔn na ɖo xoɖɛ na maɖoganɔ lɛ, awufiɛsanɔ lɛ, mɛhe nukun do bia lɛ, asu kpo asi kpo lɛ, hwɛndo he tin to tukla mɛ lɛ, kpoɖɔ akɔta lɛ. Un vɛ mì, na mì ni tun to mìtɔn ayi, na ɖo ɖo mima ɖo ogbɛsusu gege lɔ mɛ, kpoɖɔ na ɖo mɔ yi to gɔfla mɛ kpatakpata. Mɛyiwanna, ojlɛ mítɔn egbe tɔn to ogbɛsusu gege hwenu na tin na akpa atɔntɔ ogbɛ maɖopodo tɔn mɛ. Mí ko ɖe ta na nu he yin ogbɛ maɖopodo lɔ do gbɔn ehe yin xota he ji mí bɛ lɛ sɔn lɛ, kpoɖo nugbo nugbo lɔ, nu he yin nugbo nugbo lɔ, bɔ mí tunwun mɔ na ɖɔ ogbɛ lɔ nina ɖe wɛ, bo zɔn sɔn Jiwheyɛwhe tɔn. Wu lɔ mɛ wɛ mí tɔn sɔn taidi gbigbɔ. Wu lɔ mɛ wɛ mí tɔn sɔn taidi nu he nyɔ he ma ɖo blɔ, bɔ Mawu da mí na e ɖe. Bɔ gbigbɔ ɖe mí yin, gbigbɔ lɔ ma ɖo bibɛ, mɔ e ma sɔ ɖo fifo. Enɛ yin ɖɔ nugbo agbasa hwenu he mí hwɛn bo kpo nyɔxo, e nɔ wa yi kɔ glɔ, shigba gbigbɔ lɔ kpo alindɔn lɔ kpo mɔ nɔ ku, e na lɛkɔ sɔ yi mɛhe dɛ ɖe, na ɖo singan ɖo ɖekun nu he wa lɛ tɔn, bɔ ɖe na yi ɖo otɔ na ɖɔ ɖo. Bɔ to ogbɛ maɖopodo akpa awetɔ lɔ mɛ, mí sɔ atin mɛ na nu he yin nugbo nugbo lɔ, bɔ mí ɖɔ ɖɔ nugbo nugbo lɔ, e to hihlɛ ɖɔ nugbo ɖe ko tin ɖayi to alɛnu xoxo mɛ. Shigba hwenu e mí wa alɛnu yɔyɔ mɛ, nugbo yɔyɔ ɖevo ɖe wɛ tin. Bɔ nugbo enɛ lɔ go wɛ mí na hɛn to nuyiwa mítɔn lɛ mɛ, to nuzinzan mítɔn lɛ mɛ. Bɔ mí ɖɔ ɖɔ nugbo enɛ lɔ, mí ɖo na nywɛ ɖɔ mlɔ e tin to nugbo nugbo mɛ. Nuɖe ma ɖo na hɛn mí bɔ mí na ɖɔ ma mɔ be un ka na yise, ehe o, ma mɔ, un ɖo na yise, ɖe un yise ɖo, mɔ wɛ yin ɖo nɛ. Bɔ ni gbɛtɔ lɛn ɖo ayiha mɛ mɔ, bo kan ɖo ehe yin wegbo ayiha mɛ tɔn tɔn ji, ye nɔ yi hɛn walɔ mɛ tɔn lɛ nɔ gɔkɔ na mɛ ɖiɖe ye lɛn ɖo ɖo ɖagbe ji. Bɔ akpa atɔntɔ lɔ mí ja le. Owe ta he ji mí na nɔte ɖo to egbe, e tin to episeli Pɔlu sin yɛwexo ɖo xlan Lomu lɛ, ota 5, afɔ 17. E hia ɖo le: Na e yin gbɔn ylando omɛ ɖokpo tɔn dali, oku ɖu axɔlu gbɔn omɛ ɖokpo lɔ mɛ. Namu namu ye mɛ he mɔ gege jɔmiɔn tɔn kpo nunina dodo tɔn kpo yi lɛ na ɖu axɔlu to ogbɛ mɛ gbɔn omɛ ɖokpo Klisti Jesu tɔn dali. Na vɔ hia ni ye mi. Na e yin gbɔn ylando omɛ ɖokpo tɔn dali, oku ɖu axɔlu gbɔn omɛ ɖokpo lɔ mɛ. Namu namu ye mɛ he mɔ gege jɔmiɔn tɔn kpo nunina dodo tɔn kpo yi lɛ na ɖu axɔlu to ogbɛ mɛ gbɔn omɛ ɖokpo Jesu Klisti tɔn mɛ. Bɔ egbe mí ma mɔ xota klewun ɖe gan hɛn mi, ɖe aho tumɔ etɔn ɖe ma ye mi. Ntoli nu e go ayiha ce kpa yi ɖo wɛ yin akpa awetɔ lɔ. E to ɖiɖɔ mlɔ, mɛ he ko yi Klisti Jesu lɛ, jɔmiɔn wɛ mí mɔ yi. Bɔ jɔmiɔn enɛ lɔ mɛ, nunina dodo tɔn he tɔn sɔn e mɛ lɔ wɛ na hɛn mí bɔ mí na ɖo ɖu axɔlu to ogbɛ mɛ. Mɛyiwanna, e ba yi ɖɔ mlɔ, e ma yin huhlɔn mítɔn, wɛ co yin nyɔwa mítɔn wɛ mí na ɖo zinzɔnlin to Ayihɔn ehe mɛ, taidi hinhɔnvi, taidi hwlɛnganvi. Xlɔ ye mi. Gbigbɔ Klisti Jesu tɔn, he yin gbigbɔ wiwe he biɔ mí mɛ hwenu mí yi Klisti kpodo ayiha mítɔn lɛ kpo kpata kpo, wu lo kpo lɔ wɛ sigan gɔ alɔ na mí. Ye ka tɛ sɔ kan ni mi hia to wema Zakaria tɔn mɛ, na din ta lɔ bo na taɖe na etɔn bo na kan do wegbo lɔ sin nukpɔnu lɔ sin do. Ɖɔ e ma yin huhlɔn mitɔn, e ma sɔ yin gbigbɔ miwu lɛ tɔn, shigba gbɔn gbigbɔ Oklunɔ tɔn dali wɛ mi sigan wa nu he ye ylɔ mi na, nu he ye yi mi na, nu he ye hwlɛn mi na. Enɛ yin ɖɔ mlɔ, vo wɛ yin ɖɔ mlɔ, nyɔ mɛ he n yin to Klisti mɛ. Nyɔ ɛ ɖɔ a, n yin Jiwheyɛwhe sin vi. Bɔ ɖe n yin Jiwheyɛwhe sin vi ɖo, n ɖo wanyina etɔn, n ɖo gbɛ etɔn, n ɖo huhlɔn etɔn. Mɔ ɖokpo lɔ n sɔ ɖo gbigbɔ etɔn, gbɔn gbigbɔ etɔn dali wɛ n lɛzun Mawu ɖiɖe ewɔ su tin te, ɖiɖe ye ko kan ɖo to Johanu tintan ota 3 afɔ 9 ɖo. Bɔ ɖe e to mɔ na mi, bɔ mi nyɔ ɛ ɖo mɔ, huhlɔn mitɔn ma wɛ sigan bayi. Ntoli vo wɛ yin ɖɔ gbɛtɔ ni nyɔ nuɖe, vo wɛ yin ɖɔ nuɖe ni ye mɛ hezeheze. Ṣigba vo wɛ sɔ yin ɖɔ ye ni mɔ jɔmiɔ yi, na ɖo yi hɛn wa zinzan mɛ, na ɖo hɛn wa to walɔ mɛ, na ɖo hɛn wa cicɛ mɛ to hoɖiɖɔ mɛ. Ho ce to ye mi. Enɛ lɔ mɛ wɛ zɔn bɔ mi nɔ nɔ ɖɔ Klisti jɔmiɔ towe ni su to ji e. Ni mi mɔ jɔmiɔ yi, mi na bayi le, mi na bayi le. Ni mi mɔ jɔmiɔ yi, mi na bayi le. E ma sɔ yin ɖɔ mlɔ jɔmiɔ lɔ wutu wɛ zɔn bɔ mi na tin ayi ɖo walɔ aɖiɖɔ tɔn mɛ amɔ ehe o. Jɔmiɔ lɔ wɛ nɔ na mɛ huhlɔn, bɔ hwenu ɖe ye ko lɛn to ayiha mɛ bo nyɔ ɛ ɖɔ a, n mɔ jɔmiɔ ehe yi ma bo yin Mawu vi, ɖe n ka nɔ yin Mawu vi bo ya dagbe wɛ n jɛ wa na nɔ zo ce. A, ɖike jɔmiɔ towe ni hɛn mi ma wa ɖiɖe a jro ɖo. Ntoli e gbɛtɔ wa ɖiɖe e jro ɖo wɛ hɛn mɛ mɔ ale yi sɔn Oklunɔ si. Bɔ ni mi kpɔn nu enɛ lɛ mɛ, mi na mɔ ɖɔ mlɔ e wa yin, aho, jɔmiɔ lɔ ɖe go mi ma sɔ nɔ hɛn, bɔ mi nɔ vɛ ɖɔ huhlɔn mitɔn wɛ nɔ wa nu lɔ, o gbe aho, akwɛ mitɔn wɛ bayi, nunyinyɔɛ owe mi kplɔn wɛ bayi. E nɔ hɛn mi gbɔn akpa na jro kpikpe Oklunɔ tɔn. Ntoli hwenu ya to linlɛn ɖo ayiha towe mɛ, bo to ahwa do ylɔ jɔmiɔ lɔ to ayiha towe mɛ, hwenɛnu wɛ gbigbɔ Oklunɔ tɔn na ho kpo ɖo na we. Bɔ e na mɔ ɖɔ a, mɛ he nyɔ hwihwɛ Klisti tɔn, e to mɛ mɔ hwihwɛ Klisti tɔn mɛ lɛ yi, e ya na ho do e sɔ yi. Ntoli agbasa mitɔn na mi ɖe lɔ, nuɖe wɛ bɔ e vɛ to li trala, ne e wa nuɖe e na ɖɔ emi lɛ wɛ wa, huhlɔn emitɔn wɛ wa, walɔ emitɔn wɛ wa, zinzan emitɔn wɛ wa, bɔ e nɔ azɔn bɔ Klisti ma sɔ nɔ mɔ gigo etɔn yi. Bɔ ogbɛ ɖe mi nɔ na ɖu to dagbe enɛ wiwa mɛ, e nɔ alɛzun tukla, e nɔ hɛn ku wa, e nɔ hɛn ahɔ wa, e nɔ hɛn ɖekpo wa. Ntoli ɖɔ mlɔ mi ma kan jɛ jɔmiɔ lɔ go, na ma jɔmiɔ lɔ mi ɖo kun mi biɔ gbigbɔ Oklunɔ tɔn sin jro mɛ. Ho lɔ ka ɖo ye mi din. Bɔ enɛ lɔ wutu gbɛtɔ ni e to linlɛn, a na lɛ wu wɛ a, a na wa nuɖe wɛ a, a na bayi ɖe Klisti, gbɔ jɔmiɔ towe ni su, gbɔ jɔmiɔ towe ni su. Na mi bayi, ye wɛ yin nyɔbayitɔ kpikpe, nyɛ ma yin nyɔbayitɔ. Agun nukɔntɔ wɛ a yin a, bo na gɔkɔ na agunvi lɛ. Klisti na mi ɖɔ. Hudo tɛ wɛ yin agunvi lɛ tɔn? Etɛ hwedo e? Etɛ alindɔn etɔn to ahwa do na? Gbɔ ma nyɔ ɛ, jɔmiɔ towe ni hɛn mi nyɔ ɛ. Hwenu e gbɛtɔ hwihwɛ bo to ɖiɖɔ ɖo mɔ, gbigbɔ Oklunɔ tɔn e nɔ ho kpodo mɛ kpo. E na hɛn lɔ lɛ ɖokpo ɖokpo wa. Bɔ e na yi wekannu bo na kan. Mɛ gan na yi ɖo ehe yin alokan etɔn ji lɛ, e na yi hɛn ɖo alokan etɔn ji. Bɔ hwenu e mi to wiwa ɖo mɔ, hwenɛnu wɛ mi nɔ ata yi ɖi hwevi to sin mɛ, he to sin gbɛ ɖu, he mɔ nu vivi he tin to sin lɔ mɛ lɛ, he na na nuɖuɖu mɛ bɔ xo na gɔ mɛ lɛ ɖu. Bɔ mi nɔ ata yi ɖi nyɔbayitɔ to gbɛtɔ nukun mɛ. Bɔ hwenu e gbɛtɔ lɛ na jɛ mi kpa ji, mi na ɖɔ na ye ɖɔ, e ma yin nyɛ wɛ do bayi a lo, jɔmiɔ Jiwheyɛwhe tɔn wɛ. Nyɔbayitɔ ɖe ma tin, ma mɔ nuɖe nyɔbayi, gbigbɔ etɔn wɛ bayi gbɔn dali ce. Bɔ ni e na ye mi hezeheze, fi ɖe mi na mɔ walɔ hwihwɛ tɔn te, he gba Jesu Klisti na eɖe, bɔ walɔ enɛ lɔ ni kpɔn kaka le, e nɔ miɔ xomɛ na mi, e nɔ vivi xomɛ na mi, bɔ tukla ce lɛ mɛ le, ni nyɛ ɖɔ n gan gbɛ lɛ nukun na kpɔn le, ewɔ lɔsu nɔ kpɔn mi xlan gbɔn gbigbɔ mɛ, bɔ n ko nɔ nyɔ nu e ɖɔ e te. Ntoli mɛ ɖe wɛ bɔ e gɔ na hwihwɛ titengbe. Mi na mɔ ɖɔ owe lɔ mɛ lo kplɔn nyɛ wɛ ɖɔ te ɖɔ nu e alɔ ɖe wa, alɔ aɖusi wa, alɔ amiɔ ma ɖo na nyɔ e. Guɖuɖu mitɔn pɛpɛpɛ be ye na mi, shigba mi ma sɔ nu na yi ɖo bayi aho akɔ. Ni mi jɛ akɔ bayi na ji, agbasa yi tɛn mɛ, bɔ ahovi na biɔ xwegbe. Bɔ kpikpe guɖuɖu mitɔn tɔn lɔ sɔ ɖe gbloada sɔ ɖe mi ɖu gu ta yi ɖi Mawu vi, bo yi Mawu sin vi ɖo. Mi ɖu gu Mawu tɔn, bo yi Mawu sin vi ɖo. Ɖo Kristi sin oku ati fɔnsɔnku dali he mi yise mɛ. Ɖe mi yi wiwenɔ ɖo. Ntoli hwenu e mi ma mɔ Kristi ɖayi, mawenɔ wɛ mi yi. Awiwiwi nugbo wɛ be mawenɔ wɛ mi yi. Nuciwa mitɔn lɛ sukpɔ. Cigba hwenu ɖe biɔ xwegbe. Nu e ɖiɔ lɛ kpo jɛ gbonu, bɔ wiwe tɔn biɔ mi mɛ. Wiwe lɔ wɛ nɔ hɛn mi ɖɔ xo ɖiɖe jlo ɖo, wa nu ɖiɖe jlo ɖo. Wiwe lɔ wɛ nɔ hɛn mɛ mɔ nylan do nɔ ɖɔ ahan, yo lawu na mi ma. N ko we sin, ma gan da vɔ e gbɔngbɔn mɛ nɛ. Hweɖe nɛ nu tin mi nɔ sɔ nu nɔ ja tɔn bɔ jikun nɔ bɛ, bɔ mi nɔ ɖɔ a, nu e ɖe n sɔ ma gan gbɔn jikun mɛ kpo e kpo. Na gbɔ bo na nyi. Ni jikun lɔ kɛn na yi, ni ma kɛn ma je yi. Mɔ ɖokpo lɔ wɛ e te na mi nɛ to guɖuɖu Kristi tɔn lɔ mɛ. Ɖio ma sɔ ɖo acɛ to mi ji. Bɔ mi to ɖio kpɔn, mi to numawe kpɔn, mi to walɔ nylankan kpɔn, mi na mɔ ɖɔ ye o, yo ɖe mi ɖo vo na enɛ lɛ kpo. Ma sɔ to kpɔ ha enɛ lɛ. Ma sɔ to kpɔ ha enɛ lɛ. Yo klan mi ɖo wiwe. Wɛ mi na mɔ ɖɔ wiwe lɔ sɔ gbɔn ɖɔ mɔ. E ɖɔ mɛɖekpekpe he ye ɖe tɔn sɔn Jihweyɛhwe mɛ ma nɔ wa nylan, na okun etɔn to ninɔ e mɛ. Ewɔ ma sɔ gan wa nylan, na Jihweyɛhwe de wɛ ye ɖe tɔn sɔn wutu. Johan titan ota 3 afɔ 9 wɛ ɖɔ mɔ. Wɛ ni gbɛtɔ titan ɖe mɔ jɔmiɔ yi bo ɖo se oxo enɛ lɔ, e wa ye mi ɖɔ, han, be ni nylan wawa, aɖi wɛ ya, xomɛgble wɛ ya, nu e na hɛn mɛ nuɖiɖɔ wa wɛ ya, nu e na hɛn vlɛ ko can ko wa ya, eyin n flin xo lɔ nɔ ɖɔ han, Jihweyɛhwe to nyɛ mɛ ma, Jihweyɛhwe ma nɔ vlɛ mɛ ko nɛ, Jihweyɛhwe ma nɔ can mɛ ko nɛ, Jihweyɛhwe ma nɔ zun mɛ nɛ. Sinsɛn tɔn to nyɛ mɛ ma. Jihweyɛhwe, mɛ nu ma nɔ vɛ nɛ nɛ. Mɛ wana fi e nyɛ mɔ jɔmiɔ gbɔn bo ɖo mɔ kankunkun sɔn blɔ enɛ lɛ mɛ, hwenu ɖe n to nukɔn yi kpodo Kristi kpo te nɛ. Bɔ egbe ni mi kɔn bo can, mi sukpɔ bo yi yisenɔ, bo ɖo xwe ɖe, bo ɖo sun ɖe, bo ɖo jlɛ ɖe to Kristi mɛ. Shigba mi ma mɔ vɔɖiɔ. Ma yi xo lɔ wutu, kabi ma xia xo lɔ, kabi ma mɔ jɔmiɔ yi na xo lɔ ni ɖo ye mi wutu. Uni ye ko ɖɔ ɖɔ mɛɖekpekpe ko jɔ sɔn Kristi lɔ mɛ bo mɔ jɔmiɔ yi dodo lɔ lɛ kpo kpata, ɖiɖe e jɛ ɖɔ ni zizɔn lɔ ɖo to gbɛ lɔ mɛ fi, ɖe Kristi bayi ɖo wɛ wɔsu ɖo na bayi ɖo. Ntoli Kristi tin to e mɛ. Mi na mɔ ɖɔ hwɛndo e mɛ mi jɔ sɔn lɛ, hwɛndo ɖokpo ɖokpo nɔ ɖo mimla etɔn kpodo akɔ etɔn lɛ kpo. Ayigba ji fi tɔn nɛ. Bɔ ye nɔ mla mɛ. Nyɛ o gbɛ ce ɖayi, hwɛndo mɛ n jɔ sɔn tɔn. Ntoli ye o ɖe mi tɔn sɔn hwɛndo enɛ mɛ bɔ n kpla ɖo hwɛndo ɖevo ɖe nukun ma mɔ, shigba ayiha ce yise na. Amɔ eyin kpɔn ɖe mi nɔ bayi ɖo to ayigba ji fi, mi nɔ mla bo nɔ tɔju bɔ e nɔ wule bo na kaka bo nɔ ɖo susu kpɔ na gbɔn mimla lɛ mɛ nɔ ɖɔ a, akɔta lele wɛ mi a, mimla lele wɛ a, su mitɔn lɛ yin lele. Ɛhɛn, ma han ta ba cata. Ɖe mi to Kristi Jesu mɛ, mɔ e yin ɖo lokpo lɔ nɛ. Wɛ a kikan mi dinɔ a, bɔ be na gbɛ mimla hwɛndo ce tɔn ɖayi wɛ, na gbɛ akɔ hwɛndo ce tɔn ɖayi. Mɛ yin wanna. A na si akɔ towe lɛ. A na si mɛho towe lɛ. A na si mɛjitɔ towe lɛ, bo na se to na ye. Shigba nu e ma hɛn gbɛ wa to akɔ enɛ lɛ mɛ, to mimla enɛ lɛ mɛ, a na gbɛ ɖayi. Bo na yi mimla hehe gbɛ mavɔ mavɔ ayi. Wɛ e nɔ mla mɛ ɖe lɛ ɖɔ Jesu vi, awumɛnu, aklaɖa na totɔ, ovi Jiwheyɛwhe tɔn, mɛ ko la wu na bɔ ye we, ovi e ma sɔ ɖo blɔ ɖe kpe, ovi e ma ɖo ɖekpo ɖe, ovi awutu ma sɔ sigan ɖu gan to eji, ovi e mɔ adɔkun baba etɔn tɔn yi, adɔkun enɛ e ma ɖo bibɛ, mɔ e ma ɖo fifo, nuɖe kpekpe ma hwe do e, ovi e gba to jɔmiɔ mɛ, ovi e la wu na kpo kanjɔ hun Jesu tɔn kpo, ovi e su hwɛ na bɔ yin hwɛsuna mavɔ mavɔ. Ɛhɛn. Ovi e ali oglɔn ɖe kpekpe ma sɔ sigan nɔ te to nukɔn na. Mimla mitɔn yɔyɔ to Kristi mɛ nɛ. Ovi e ta yi ɖiɖe Jiwheyɛwhe lɔsu te ɖo. Oguɖuɖu mitɔn nɛ. Bɔ hwenɛnu eyi mi hezeze bɔ mi to vivɛ jɔmiɔ lɔ, hwenɛnu wɛ nu e wle awu ɖayi na mi lɛ, nu e ko yin tito etɔn lɛ bɔ e ko nyɔɛ azɔn etɔn lɛ, e na to mi hɛn biɔ ye mɛ. E na to mi hɛn biɔ ye mɛ. Boya hwɛndo ɖe mɛ yɛ jɔ sɔn, bɛ nɔ ɖɔ eyo, a ma gan mɔ asu. Eyo, nyɔnu mɛho lɛ ma ɖo asu ta. Lalo. Ni Kristi jɛ aziɔ, ni wɔ jɛ ayise, eyo, ye ɖiɔ. Ɖɛhodo nɛ lɛ kpo lɛ zun dona. Nitori Kristi ko yi bɛ ehe yin ohwɛ huhu he zɔn bɔ e ɖo yin mɔ lɛ, o bɛ kplɛ kpo yi satin ji, na kantuntun ni ɖo tin na we to nugbo mɛ. Ye na ɖɔ a, hwɛndo ye mɛ ajo wɛ e nɔ jɛ, lalo wɛ e nɔ ɖo, mɛnu wɛ e nɔ ɖɔ. A nɔ ɖɔ gbeɖe. N ko lɛ zun nudida yɔyɔ. Kristi yi tɛnmɛ. Ajo ma sɔ yin ce. Yɛ lɛ nyɛ zun donanɔ, bɔ nu e go nyɛ ɖalɔ lɛ kpo nɔ yin dona. Bɔ nyɛ lɛ zun asisa dona tɔn ɖiɖe baba ce Jiwheyɛwhe tin ɖo, na ɖo sigan ɖo dona mɛ lɛ. Mɔ ajo ma sɔ mɔ tɛnmɛ to nyɛ lɔsu mɛ ba. Bɔ mɔ e ɖo na yin na mi ɖo nɛ. Mi flin ɖɔ gu wɛ bɔ mi ɖu. Sɔmɔ ɖe mi ka ɖo ɖu gu ɖo, mi ma gan sɔ ze bo ɖo bɛ akɔ bo na jra bo ɖo gba nukunmɛ na mɛ lɛ. E na hɛn nu e ma jro wa. Shigba mi ɖo na hɛn ayiha ego, bo na nɔ ɖɔ na miɖe, bo vɔ nɔ ɖɔ, bo sɔ vɔ nɔ ɖɔ, bo sɔ vɔ nɔ ɖɔ, bo sɔ nɔ ɖɔ kaka bɔ xo lɔ na lɛ zun agbasalan bo na tin kpodo mi kpo. Bɔ hwenu e mɛ ma wo yise to hwɛndo mɛ lɛ, ye kpe ha mi bo mɔ mi le, ye na nɔ ɖɔ: Nugbo, mi mɔ vogingbɔn. Ɖe a te ɖayi ɖo, a ma sɔ mɔ ba. Nuɖe ɖiɔ. Mɛɖe kpe ha we nugbo. Mi na ɖo hwesi na to kleun mɛ, ma ɖo yi nukɔn sukpɔ. Mi ɖɔ ɖo akpa atɔntɔ lɔ to ogbɛ ma ɖo kpodo lɔ mɛ, e nɔ te ɖo oguɖuɖu mitɔn ji to Jiwheyɛwhe mɛ. Bɔ mi ɖɔ nu e Jiwheyɛwhe tindo lɛ kpokpata wɛ mi tindo. Mɛɖe na ɖɔ aha, e ma ka ɖɔ adɔkun xo nɛ, e ma ka ɖɔ azɔn xo, e ma ɖɔ azɔn hɛngbɔ xo nɛ. Ee, mɛ yin wanna, kplɛ kpo wɛ de mɛ. Kplɛ kpo wɛ de mɛ. Cɛ wɛ na yi wewe towe bo na jɛ hihia ji, bɔ kaka bɔ e na ɖo ye we. Hwenu a hihia, a na ɖo ɖiɖɔ, bo vɔ ɖiɖɔ kaka bɔ e na ye we, ɖo gbɔn azɔn gbɔ dali. Mɔ jɔ mi o yi, bo ɖɔ, bo ze ɖayi. Azɔn hɛngbɔ jɛ hɔn, wa gan ɖo to. Hwenu asise, nu nya wutu lɛ kpo na to jijɛ jɛ gbonu. Nitori oxo lɔ wɛ e do hlan, bɔ oxo lɔ hɛn azɔn gbɔ na mɛ, ɖiɖe xo wiwe lɔ ɖɔ ɖo. Donc, oguɖuɖu mitɔn lɔ paquet blebu wɛ. E gɔna ɖɔ mi nyi Jiwheyɛwhe sin vi. E gɔna ɖɔ mí nyi wiwe. Wiwe nɔ ɖiɖe Klisti to wiwe ɖo, ɖiɖe Jiwheyɛwhe to wiwe ɖo to fi etɔn ji. E gɔna ɖɔ mí sinai to fi ɖaxo he yi aga, he nukun agbasa tɔn ɖe bo ma mɔ, shigba he nyi mɔ to nugbo mɛ. Hwenɛnu wɛ, hwenu e na jlɛ ɖo hlan we, ye na jlɛ pɛpɛpɛ. Ye na tɛ mɔ ɖɔ e yi, shigba hwenu ye na mɔ we to nugbo nugbo kpo nukun kpo. Mí ka jlɛ nu ye ma, mí mɔ nɔ nu ye yi ma. E ma tɛ wa nɖikpe de go. Nítorí, a o to fi he yi aga to Klisti mɛ, bɔ wɔ su tin to yɛ mɛ. Bɔ to enɛ lɔ lɛ kple mɛ wɛ mí mɔ dodo Jiwheyɛwhe tɔn yi te, mí mɔ adɔkun etɔn yi te, mí mɔ jijɔ etɔn yi te, mí mɔ azɔnhɛngbɔ etɔn yi te, mí mɔ hwlɛngan yi te, mí mɔ asisa dona tɔn ɖe nyi mí lɔ su nyi ɖo mɔ. Xɔlɔ de ye mi na ɖo ɖu gan to ogbɛ he mɛ to ayigba he ji. Klisti Jesu dali wɛ, shigba jɔmiɔ wɛ. Bɔ ma ɖo na do yi ɖo ba yi akɔnu. Mí na nɔ te ɖo fi, ma sɔ ɖɔ xo su kpɔ. Mi gbɔ ma xo ɖɛ. Baba, n ɖɔ n do we to Jesu sin nyikɔ mɛ. Mí mɔ jlɔjɛ ɖe yi egbe, to akpa atɔntɔ ehe nyi ogbɛ ma ɖo kpodo mɛ. Bɔ mí yrɔ ɖɔ ogu he nyi mítɔn to ogbɛ ma ɖo kpodo lɔ mɛ. N xo ɖɛ ɖɔ yisenɔ azan dindɛn tɔn he to xo lɔ se lɛ, hun ayiha yetɔn ni yeye to Jesu sin nyikɔ mɛ. Hun ayiha yetɔn nyi ɖɔ oguɖuɖu ɖe mí ɖu e, e ma gbɔn nyɔ wa e mítɔn. E ma gbɔn n to yi ɖɔ mí yisenɔ wutu, jɔmiɔ wɛ. Bɔ jɔmiɔ lɔ wɛ nɔ zɔn bɔ mí nɔ tin do hwihwɛ, ma ze míɖe ɖɔ mí lɛ wɛ nyɔ bayi, mí lɛ wɛ nyɔ ɖɔ, mí lɛ wɛ nyɔ mɔ, mí lɛ wɛ nyɔ lɛ. Shigba gbigbɔ Oklunɔ tɔn wɛ nyi nu he lɛ bayitɔ. Bɔ n xo ɖɛ ɖɔ a ni na mí wu yisenɔ lɛ na ma gigo he jawe, mí wu gbɛtɔ lɛ ni ma yi blo. Sɔ ɖe nyi guɖuɖu mítɔn, ogbɛ ma ɖo kpodo lɔ nyi guɖuɖu mítɔn, kpo nunina he de mɛ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ kpo. A ɖike mí tɛnmɛ towe blo Baba. A ɖike mí gigo towe blo Baba to Jesu sin nyikɔ mɛ. Gɔ alɔ na mí na ma sɔ ɖe mí na to gu lɔ ɖu sɔ ɖu e mɛ sɔ. Bɔ e na na mí, bɔ mí na jɛ adɔkun, mí na nyi walɔ ɖagbe nɔ, mí na nyi mɛ nɔ ɖɔ xo, bɔ oxo Oklunɔ tɔn nɔ cɛ, mí na nyi mɛ nɔ xo ɖɛ na awutunɔ lɛ bɛ nɔ mɔ azɔn gbɔ. Mí ni ma yi tɛnmɛ ɖekpekpe blo. Jɛ ɖokponɔ wɛ gigo lɔ ni lɛ kɔ wa na. Bɔ enɛ lɔ mɛ wɛ guɖuɖu ehe nyi axɔlu ogbɛ ma ɖo kpodo tɔn he mí mɔ yi lɔ, e ɖo ta ɖi na blebu te nɛ. Nítorí mɛ ɖe nɔ na mɛ nu ma, bɔ ni e ɖɔ ɖɔ ha, hwɛndo ehe mɛ wɛ n jɔ sɔn, n ɖu gu etɔn wɛ oxo ehe tɔn, ye nɔ flin han ɖɔ mɛ lele wɛ ko ɖo xwe lɔ, nyikɔ etɔn he nyi wɛ zɔn wɛ ɖo mɔ xwe lɔ yi. Mí jlo ɖɔ gigo lɛ kpo ni lɛ kɔ wa na we. Baba gbɔ xo he ni ye mɛxo ce lɛ, ni ye nɔvi ce lɛ, he gunu lɛ, he ko nyi yisenɔ lɛ to agosu ɛnɛ ayihɔn gosu lɔ blebu tɔn pátápátá mɛ to Jesu sin nyikɔ mɛ. Mɔ xo ɖɛ na yɛwhenɔ lɛ, nu e nɔ zɔn bɔ agbasa nɔ wa yi tɛnmɛ, kaka bɔ ye nɔ ɖɔ ha, nyɛ wɛ ɖɛ xo na mɛ le bɔ e ɖo nyɔ be, nyɛ wɛ nu bla nɛ bɔ e ɖo nyɔ be. Baba, n xo ɖɛ ɖɔ xo towe ni ɖɔ xo ɖo ayiha yetɔn mɛ, ye ni nyɔ ɖɔ gu wɛ mí ɖu, sɔ mɔ ɖe mí ka ɖu gu sɔ, jɔmiɔ wɛ. Na gigo lɛ kpo ni sin han do yi towe. N wa xo ɖɛ ɖɔ gbɛtɔ ɖekpekpe na se xo e bo mɔ yi we se Klisti Jesu. Gɔ gɔ nɛ ni nyɔ ɖɔ mɔ yise wɛ mɔ Klisti yi. Ye ma mɔ ɛ, shigba yise ɖɔ e wa bo ku ɖo satin ji na nyla do mítɔn, na mí sigan do mɔ hwlɛngan. Bɔ na ma yise lɔ ni ta yi ɖi ehe nyi ogan miawu he ɖo ehe nyi onu ye ko kan ɖayi na dodo na hwlɛngan ni jɛ ayiha mɛ lɔ tɔn ji. Na hwlɛngan etɔn bɔ nuɖekpe ma sɔ sunsun sɛ. Sɔ ɖe na yise ɖo ni yise lɔ na ma kan nylankan etɔn lɛ kpo ni wɛn, ta nylankan etɔn lɛ kpo ni dɛn do e, na ma a ni gɔ gɔ nɛ ɖo agun ɖagbe fie na se wɛn ɖagbe te, na ɖo sigan do ohwɛn to yɛ mɛ. Mí ɖɔ n do we Baba na jɔmiɔ mí mɔ yi ɖo gbɔn ogan ehe lɔ mɛ to akpa atɔntɔ ogbɛ ma ɖo kpodo tɔn lɔ mɛ. Yi okpɛ, wɔ yi kpikpa, to Jesu sin nyikɔ mɛ wɛ mí xo ɖɛ lɔ te. Ni cɛ.